buhangku, ta hambur beli la acara Papamaringu Eti la GKBK ATV. Ande di tarong na pulung na Miri, malah kata hamayang. Do Miri, kapipi ari kama la dalung buhang munya parung ya na pulu manang mu. Amingu. Angu buhangku, na pulung na parung unda rukuna na paranding luri palupangu. Weling la Yeremia kawut 33 ndalar 14 lupa la ndalar 26. Na ndalar na papatanda nda ndalar 16, wawana: Na tau Yahuda dangu nama mandapu la Yeruhali na papamaraha da luri mandanda. Na paraing Yeruhali napa papatumu ya i Miri ma pamanda ya. Ang buhang la tam na Miri Karitu. Minya na hatu anakiada na madira patiangu yana na pambadan janji na ina angu amana. Kanggiki mandai buna bana patiangu na anakiada nuna dengu parhaya mananja na inana angu na amana ruku nuna. Na parhaya yana wanya kaparu kana patiangu dang kana monu. Tanumbu di nyuta, i Miri na paranding luri palupang. Na mandula ta nyuta kanggiki hanggandanya na maharui la luri nda. Ang buhang utam Miri Karitu. Yeremia kawut 33 yena ruku na pulung monung na Miri. Na papataka na Yeremia nduma da tau Israel la dalu ninja la luri na maharui la pangia pawarunja. La ndalar 16 i Miri na paranding Yehuda da salamat mawa. Dangu da Yeruhali ni manja ana la luri na mahamu. Na tamu da nduma la Yeruhali wana i Miri mapa mandanya. Yana wana duka i Miri na makapipiha. Na parandingu na iya mayaka nduma da nyuda. Tapi ruku na i Miri Yehu nua na Daud, nama ngandi yana luri palupang. Ang buhang utam Miri Yehu Karitu. La luri yana nyuta takali hangganya na maharui hilupa tambo tamono. Iya batu danu ta apa ya na paranding na Miri ruku na luri palupang. Yeremia na panaunda nyuta kata parhaya le Miri, nama apa ya na pambada paranding na. I Miri Yehu nuna bukti mayaka na paranding na i Miri. Ye duyaka ma ta hangganya na maharui. Dengu manda kata apa ya na pulung na i Miri, nama wuanda luri nama hamu dangu nama manjaku. Amin. Ang buhangku, mailah kata hamayang. Miri, kapipi ari kama, kama parhaya ya garai na pambada janjimu la luri ma, kanggiki hama pamahangganya na maharui la luri ma. Amin. Ang buhang utaka yoho na pulung ne Miri, ambu maromba lupa like ya, subscribe dang pabirinya.